Wel, dynnargh, yth eson ni dhe Boll Gwenep an mis ma, le may pregowtha Wesley. Gwelyn pyth eus y'n dowlen. Res vydh dhe Ayrambow Kernow sevel moy a vona. Pandr'esowgh hwi ow kul yn-dann alhwedh? Ha ni a vir orth Sylvester ha'n Dragon. Wel, ni a dhalleth gans paper gwynn an governans, neb a vynn gul argerdh moy sempel rag towla chiow. Byttegyns yma own hemma dhe dhri moy a dhisplegyans a-hys Kernow. Ytho, pyth yw tybyansow anodho dhe ledyer Konsel Kernow? Ughelheans treudhow anedhyans affordyadow dhe 50 chi a wra ledya dhe leheans a anedhyans affordyadow a dressa rann an vledhen, herwydh kynsa dielvennans selys war batron delivrans yw passys. Hemm yw bomm gwir rag delivrans trevow affordyadow rag Kernow, ha skwattya an re an moyha edhommek a skoodhyans y'n marghas anedhyans hedhyw. Ny dybyn ni an janjyow towlennans dhe denna moy a dus dhe driga yn Kernow. Mes dell glewyn, yma tus ow prederi a-dro dhe removya dyworth citys dhe randiryow powek. Mar pren an dus ma kerthow neb yw chiow golyow lemmyn, hemma a wra provia dhe les dh'agan kemenethow. Byttegyns, mars ynkres gorholeth hag ughelhe prisyow pella, taklow a wra dos ha bos kalessa rag tus Kernewek dhe gavos chons a anedhyans affordyadow. Wel, eus tybyansow dhywgh war an mater ma? Mars eus, gwrewgh leverel dhymm anedha. Wel, frappys yw alusenow awos Covid-19, yma yn mysk anedha Ayrambow Kernow. An derivas ma yw dres dhywgh gans Duncan McIntosh. Yma galow mona goredhommek gans an alusen ow provia dhe Gernow karr klavji neyja. 1,000,000 peuns ha hanter a vydh kellys gans an gonis hevlena, wosa degeans gwerthjiow ha dileans hwarvosow. Res yw dhe'n Ayrambow sevel pub bledhen 4,000,000 peuns ha hanter, may feu sawys moy es 1,000 tevesik ha flogh pub bledhen, hag aga drehevel a'ga thermyn godros. An koll ma a yll pystiga an gonis yn feur. An alusen a vynn orthyn argevri yn fenowgh may hallo an askell-dro neyja hwath. Rag kavos moy a bobel owth argevri, an alusen re lonchas kaskyrgh argemynna, gans skrisellow ha kedhlow y'n nowodhow. Duncan McIntosh ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Duncan. Jynoryon dhe Grofty Dheghow re spenas an hav yn unn hwilas sten ha kober nowydh. Yma moy gans Jerry Sethir. Towl tardra 2,000 meter re beu desinys dhe hwilas moon nowydh moy es 800 meter yn-dann an dor. Yma'n kowethas Strongbow owth usya jynoryon Iwerdhonek dhe dardra kolonennow. I a dheklaryas ha sten ha kober gradh ughel dhe vos kevys hevlena. Yma Strongbow ow kesoberi gans Lithium Kernewek y'n ragdres ma dhe Grofty ha Goonyow Kesunys. Res yw dhe'n kowethas previ bos lowr a voon ena may hallo kavos moy a arghasans. Yma edhom a mona dhe dhalleth didhowrhe an bal. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Jerry. Lemmyn bos rewlys Covid-19 dhe wanhe, bush bras a bobel re dheuth dhe Gernow rag dy'golyow, drefen bos peryllus restra neppyth tramor. Ottomma derivas gans Esme Tackley. Bos yn-dann naw alhwedh o termyn arbennik dhe Gernow. Difyk a bobel, difyk a dros, ha difyk a dhefolyans. Byttegyns, lemmyn, dehweles re wrug an havysi. Pan worfennas yn-dann alhwedh, pur vysi o Porth Ia, gans lies den ha benyn y'n dre. Mes nyns eus lies y'ga mysk owth obaya pellheans socyal. Pur dha yw rag negys, mes pur dhrog rag yeghes, ha ny vern an fleghes. Ny wra ow gwreg ha vy mos dhe dre lemmyn, ny vern, martesen nessa bledhen. Ni a wrug ygeri agan ostel nans yw 5 seythen yn mis Gortheren. Wostalleth kales o gans rewlys Covid nowydh. Mes puptra yw da lowr lemmyn. Ni a wra gorthetho pur dha. Nebes jornalysi re wrug leverel bos Kernow kepar ha Benidorm war steroids. Visit Kernow a leveris bos 150,000 godriger yn Kernow dres an hav ma, war drethow, war fordhow, hag yn trevow. An kreslu a grys bos kressyans galowyow 999 dre 26%, pan hevelyn an niver na orth warlena. Kyns an strothans dhe worfenna, pennsodhek Visit Kernow, Malcolm Bell, a leveris dhyn hemma. Ha pur bosek, heb mar, yw an gemenethow, ha ni a vynn herdhya rag dasygerans, tamm ha tamm, hag omgemeryek. Ev a dhellos messach ow leverel ev dhe govhe hav moy leun ha hemma, ha pobel a grys bos moy a dus omma, kyn fe henna saw persevyans. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Ytho, fatel o an hav genowgh hwi, ha hwi yn-dann naw alhwedh? Lies Kernoweger re wrug ragdresow pur dhe les. Yma yn aga mysk Agan Tavas. Matt Blewett a restras filmyans splann a'n gwari Sylvester ha'n Dhragon. My yw arlodh heb parow, duk ynwedh astronymer. My yw epskop a dhevis, ha parlet, meur ow rasow. An kiweyth a veu attent Agan Tavas dhe berformya Sylvester ha'n Dhragon. An gwari ma yw rann a'n gwari merkyl Bewnans Meriasek, hag a veu dyllys gans Agan Tavas nans yw diw vledhen. Bynner re gyffi dha gon, gallas ev yn-mes dhe'n woon. Yma Bewnans Meriasek ow tochya turontieth, hag an fordh may ma tus a nerth owth usya an nerth na rag da po drog. Skrifys a veu wosa an sordyans 1497, yn 1504. Ha martesen yma an person Teudar, tebel y nas, ow referya dhe Myghtern Henry Seythves. Nyns usi ev owth apperya y'n rann ma. Na drestyn ni dhe henna. Arlydhi, deun alemma. Otta hi sur devedhys. Out! Dredhi bedhen marow. Yth yw da dhe bos rann a'n gwari ma. Wrussyn ni y wul lies weyth lemmyn, peswar, pymp weyth, ha pubonan yw dyffrans. Y'n kensa le, yth esa an gwari sad, hag ena hwarthus, kepar ha'n rann ma. Hwans esa dhyn gul neppyth rag Speak Cornish Week. Ni a wrug oberi a-dro solempnytans warlinen an tansys Golowan, ha kiweyth warlinen istori an sordyans 1497. Onan a'n drogwesyon gwari o gelwys Teudar. Ottomma Thomas Flamank. Ni re wrug y braktisya kyns, hag a brederis dell vedha possybyl dhe worra warbarth performyans warlinen rag Speak Cornish Week. Wosa golegi kyns film an tansys, my a wovynnas kwestyon dhe Phil Nile, a ylli ev pareusi rewlys may hallen ni gul film agan rannow onan hag onan, hag a ylli ev aga gorra warbarth. Ev a brovias rewlys may hwrug pubhuni godhvos py fordh dhe enebi ha py fordh dhe gerdhes hag erel. Ytho, pubhuni a wrug filmya aga rann aga honan, ha'ga danvon dhe Phil, hag ev a wrug aga gorra oll warbarth. My a wrug assaya bos sur pubhuni dhe omfilmya yn tirwedh, may halla aga film bos golegi gans pub film aral, ha, mar bell dell veu possybyl, yth esa skians dhe'n gwythresow. Syr Emperour, dhywgh lowena! Omma prest my re deuva, ha ny vynnis lettya pell. Peder, lemmyn dhymmo ke, dhe Sylvester yredi. Gwayt yn teg y gonfortya, ha gans hemma y dhyski. Ni re wrug govyn rag kevrenoryon a-der dhe Agan Tavas. An prys ma kevrenner a dhanvonas fylm, saw yn portrayans a veu, ha nyns o possybyl y usya, ytho brassa rann an gevrenoryon a veu eseli Agan Tavas. Yn diwedh, yth o hwarthus, drefen yth esa krows genen ni, hag yth esa krows gans person aral, dyffrans yn tien, ha henn o hwarthus. Hi re'm ladhas gans hy gwyns. Re Vahom hweg, penn an sens, alemma ny'm beus gwaya. Go-vy na veuma war kyns, hager diwedh yw helma. Da via ni, Agan Tavas, dhe oberi gans moy a vagasow gwariva. Yma lies moy fylmys ha gwariow a yllir performya. Deun ni oll gans procession dh'y gort Sylvester dison, gwren y worra. Dhodho yth on synsys. Lies omma devorys gans an dragon ongrassyes, na ve ev, sur a via. Bewnans re janjyas ragon ni oll awos Covid-19, hag ottobma moy a bobel gans aga hwedhlow Covid-19. Bagas Crowd yw hanow an bagas vy, hag yn arbennik, ni a wra mos dhe lies degolyow oll a-dro dhe Kernow rag seni ilow war-barth gans meur a lowen. Wel, lebmyn gans yn-dadn an alhwedh, puptra yw dyffrans, heb mar. Ha res yw dhymm gul taklow dyffrans, ha gans ow mergh vy Kathy, my a wra rekordya pub seythen kan Bagas Crowd rag gorra war an folen Facebook. Ha wosa hedna, ma'n tus ow rekordya aga version an kan ma, hag ynwedh lebmyn ni a wra metya yn bagasow vyghan yn park po yn lowarth, ha pur lowen ov vy a-dro dhe hedna. Wel, nyns yw re dhrog yn gwiryonedh. Mes res o dhymm treylya nebes taklow. Ny wrav vy mos yn-mes meur, ny wrav vy lewya a-dro. Wel, my re lenwis an tank nans yw seythen, ha kyns henna, hwegh seythen kyns. So, henna a wra gwitha arghans yn sur. Mes, yeah, ny wrav vy mos yn-mes meur. Nyns yw fur ragov, hag yn Porth Peran yma gwreg kyns Tamsin, hag nyns yw hi marthys yagh gans taklow a'n par na. Nyns yw krev erbynn taklow. Ha hy thas ha'y mamm yw koth. Ytho, res yw dhyn oll kemmer with. Ha my a wra mos ena unweyth y'n mis, martesen diwweyth y'n mis, rag kavos medhegieth. Yma hwor da dhedhi a wra mos kavos medhegieth rag hy herens, hy thas ha'y mamm, hag y'n keth termyn a wra kavos neppyth rag ow dewlagas yw res gul ena pub mis. Ytho, ha my tre, my a yll oberi y'n lowarth, yma meur dhe wul ena, ha gul taklow y'n gesrosweyth, ha ty a wor, skrifa taklow, hwedhel ow bewnans, taklow. Pyth aral eus rag den jentyl, heb chassya benenes? Res yw skrifa memoirs, yeah, neppyth a'n par na. Wel, henn o neppyth a les, mes res yw dhyn ni... Wel, pub prys yth eson ni owth oberi fest yn town, mes yn chi, yn le mos a-dro ha lewya a-dro, ha da yw, ny wren ni lewya mildiryow dhe Druru ha dehweles ha puptra, mes kales yw dhe oberi heb kewsel bejeth dhe bejeth orth tus aral, ha dhe wul keskowsow ansodhogel yn-mysk an kuntellesow. Pub prys an keskowsow ansodhogel yw dhe les rag gweles fatel yw tybyansow konseloryon erel a-dro taklow. Ni a yll lewya a-dro ha mires orth taklow, ha ni a yll metya gans tus gans 2 meter difference, mes an brassa rann ow ober yw dhe geskewsel orth an jynn-amontya, ha gul ebostow, ha media sosyal, ha puptra, ha negysyow danvenys der lies fordh dyffrans, ha pur gales yw dhe vires orth neb kuntelles yn Teams, hag ena neb kuntelles yn Skype, ha neb FaceTime gans nebonan, ha media sosyal, negys dhyworth Lyver Enep, ha lies fordhow dyffrans, ha rag mires orth puptra, henn yw moy gales ages dell o yn termyn eus passys. Jacqueline Diamond ov vy, trigys ov yn Trispen, hag esel Bagas Crowd ov vy. Dydh da! Hedhyw, my a wra pareusi neppyth gans pysk. Resayt pur hengovek yw dhe Gernow, pysk yn aysel. Ha hedhyw, my a wra usya brithel. Hemm yw onan byghan, hemm yw onan moy bras, mes a-dro dhe 10 pysk rag an resayt ma. An devnydhyow erel yw aysel, heb mar, mes teyr rann aysel dhe unn rann dowr. Ha delyow baywedhen, spisyow kemyskys ha melys war-barth gans puber ha holan. Ha martesen, mar mynnta, keworra banna gwin Portyngalek. Oh, gwra mala spisyow war-barth. Blas yw nevek. So, res yw dhis dibenna ha dilostya ynwedh an puskes ha glanhe fest yn ta. Ena, gorr yn skudel, po bussa, kepar ha hebma. Ha war pub gweli, gorr neb delyow baywedhen. Nebes spisyow ynwedh. Hag ena, kudha gans an kemyskans aysel ha dowr. Yw kudhys yn tien. Ena. Oh. Banna gwin. Ena, kudha, strothys, gans paper. Kelmys war-barth. Lemmyn, gorr yn forn pur isel an tempredh. Pur, pur isel. Rag a-dro dhe 12 our, dres an nos martesen. Ottomma an sand parys rag y dhybri. Gans salad martesen. Pysk keginys y'n fordh ma a wra gwitha dydhyow, ha devnydhys yw yn lies bro aral le may ma pysk pals. Y hyllir usya brithel, kepar ha hebma, po hern. Ha wosa keginys mar hir, an eskern yw pur vedhel. Wel, pub mis Est, bagas bras a Gernow a dhe'n Oriant yn Breten Vyghan rag an Gool Keskeltek ena. Byttegyns, nyns esa gool hevlena, ytho skoren Kernow a restras neppyth warlinen hy honan. Ottomma ordenores Jennifer Lowe. Wel, dell wor pubonan, dell brederav, nyns o possybyl rag Gool Keskeltek Lorient kemeres le y'n vledhen ma. Mes lowen on ni lemmyn dhe dhiskwedhes nebes klyppow dhyworth Lorient y'n vledhen 2017. Dell brederav, pubonan a wor prag nag esa Gool Lorient y'n vledhen ma, kepar ha taklow erel nag o possybyl dhe synsi. Mes yn le a hedna, ni a wrug ervira dhe ri an Cornish Pavilion, Pavilyon Kernow, warlinen. Ha dres oll an seythen, ni a wrug diskwedhes nebes skeusennow, kovheans, fylmow, dhyworth an 10 vledhen diwettha. Hag ynwedh, nebes ilow nowydh, gwrys yn arbennik ragon ni gans an bagasow. An vledhen ma o 50ves vledhen a Lorient, mes drefen nag esa possybyl dhe synsi an gool, y fydh hebma ow hwarvos y'n vledhen a dheu. Ha rag hedna yth eson ni ow mires yn-rag dhe'n nessa vledhen, pan vydh towlen arbennik ha vledhen Breten Vian, dhe gevewya an penn-bloodh na. Wel, grassow meur a wodhon ni dhe pub bagas a wrug omjunya genen ni dres an 10 vledhen diwettha yn Lorient hag yn arbennik dres an seythen diwettha, a ri taklow dhyn ni rag an Pavilyon Kernow warlinen. Hag yth eson ni ow mires yn-rag lemmyn dhe vos yn Lorient unweyth arta y'n vledhen a dheu. Wel, henn yw oll rag An Mis an mis ma. Y fydhyn ni omma arta genowgh hwi nessa mis. Agas gweles.